Ka ngula Israelku katja tjuṯaringkunyangka ailuru puḻka ngaṟangu manta winkingka. Ka tjanampa mai wiyaringu, kaya tjana kuliningi mai puḻka ngaṟanyangka ngura parari ini Itjipala. Munuya kuliṟa anu mai puḻkangka nyinanytjikitja. Munuya nyara palula rawa nyinara tjuṯaringu Israelkunu tjuṯa. Munuya waṟkaringi Itjipala nguraṟa tjuṯangka. Palu maḻangka tjuṯaringkunyangka Itjipanya nguraṟa tjuṯangku pauntjingaṟa pungangi puḻkaṟa waṟkarinytjaku, panya piṟuku ma-tjuṯaringkunytjaku-tawara. Ka Itjipaku mayatjangku watjaṉu piṟuku Israelkunuku iṯi katja wirkankunyangka uṟungka waṉi ilunytjaku. Ka nyanga palula maḻangka Mosenya iṯi wirkanu. Palu Godalu palunya wanka kanyiningi munu ngula wati puḻkaringkunyangka palunya watjaṉu Israelkunu tjuṯa Itjipalanguṟu katinytjaku ngura panya walytjakutu panya Israeltakutu. Ka mulapaṯu Godalu Itjipala ainainingku palyantjatjanungku tjananya walatjunu Itjipalanguṟu, ka tjana ma-pakaṉu Moselu katinyangka. Ka nguṟurpa ankunyangka wangkangu Godalu Mosela, "Pitjala tatila puḻi waṟa nyanga ini Sinaila, kaṉa nyuntula puḻi katu wangkaku tjukurpa puḻka Israelkunu tjuṯangku kulintjaku." Ka Mosenya tatinu tjukurpa mantjintjikitja. Godalu alatji wangkangu tjukurpa puḻka tjuṯa, "Ngayunya kutju kulinma, ngayunya kutju waḻkunma, panya ngayulu nyurampa mayatja puḻka uwankarangka waintarinytja. Ka nyura kutjupa kutjupa tjuṯa mantatja uwankara kulilwiyangku wantira ngayunya kutju kulinma mayatja puḻka. Ngayunya puṟunypa puṉunguṟu apunguṟu palyalwiyangku wantima, munu ngayulu palyantja uwankara mantatja ilkaṟitja miḻmiḻmankuwiyangku wantima, panya ngayulu kutju miḻmiḻpa nyinanyi. Ini ngayunya kuralwiyangku wantima, munu ngayula ngalypa-ngalyparingkuwiyangku wantima. Tjiṉṯu maṉkur-maṉkurpa waṟkarima, munu palulanguṟu mungawinki waṟka wantira pakuwiyaringama, munu tjunguringkula ngayunya kutju kuliṟa waḻkunma. Mama ngunytju wangaṉarangku kulinma pina aḻangku, munu mukulya nyinanytjikitjangku kulinma wangaṉarangku. Aṉangu kutjupa iluntankuwiyangku wantima. Kuri walytjatjara pampulwiyangku wantima. Kutjupa kutjupa tjuṯa walytjatjara kutitjunkuwiyangku wantima. Aṉangu kutjupa ngunti wangkara kuralwiyangku wantima. Walytjatjara uwankaraku kuliṟa nyaṟaringkuwiyangku wantima, tjanampa waḻiku, ulytjaku, kuriku, wati waṟkaku, kutjupa kutjupa uwankaraku." Alatji Godalu tjukurpa puḻka tjuṯa wangkara walkatjunu aṉangu tjuṯangku wangaṉarangku kulintjaku. Paluṟu watjaṉu, "Ngayulu wangkanytja uwankara nyura tiṯutjarangku kulinma wangaṉarangku." Palu kutjupa-aṟa Israelkunu tjuṯangku Godaku tjukurpa kulilwiyangku wantingu, munuya Godalanguṟu kumpiṟa nyinanytjikitjangku kuliningi. Palu Godalu tjananya nyangangi, ka nganaṉa kuḻu puṯu kumpilpai, panya Godalu uwankara nyakupai. Palu nganaṉa watarku nyinanyangka paluṟu pukuḻaripai wiya. Paluṟu panya watjaṉu, "Aṉangungku ngayuku tjukurpa kulilwiyangku wantira ngayula tjunguringkuwiya. Panya ngayulu palya tjukaṟuru kura wiya, munuṉa kurangka ngayulu puṯu tjunguringkupai." Ka panya Israelkunu tjuṯa tiṯutjara palya nyinanytja wiya, kutjupa-aṟaya kuraringangi. Palu Godanya tjanampa nyakula ngaḻṯuringangi. Panya paluṟu ngaḻṯunytju mukulya munu paluṟu watjaṉu, "Uti nyura kura palyantjatjanungku kuṉṯaringkula kampa kutjuparima, munu palulanguṟu kuṉṯaringkunytjatjanungku ankula kuka wiṟu mulapa mantjila nyuntumpa kuka tjuṯanguṟu, munuṉi wangka nyuntu panya kura pampuntja wiyaringkunytjikitjangku. Palulanguṟu kuka panyatja liri kuṉṯala munu milkaḻi tjutinyangka mantjila pitingka pitjilpa kurpintjikitjangku. Palulanguṟu kuka panya mantjiṟa tjura pitjilta katu waṟungka pauntjikitjangku." Kaṉa paunnyangka nyakula kulilku, "Muntawa, nyanga paluṟu kura palyantjatjanu mulapa kuṉṯaringanyi." Kaṉa pukuḻarira palumpa kura wantir'iyalku piṟuku kulilwiyangku kalyparingkula tjungu nyinanytjikitjangku. Ngaṉmanypanguṟu Godanya aṉangu tjuṯaku ngaḻṯuringangi munu paluṟu kuliningi katja Jesunya mantakutu iyantjikitjangku paluṟu tjukaṟuru palya mulapa nyinanytjaku. Munu Godalu wati wangkatjara tjuṯawanungku kalkuṉu aṉangu tjuṯa ngula Jesunya wankaṟunkupainya iyantjikitjangku. Kaya wangkatjara tjuṯangku watjaningi, "Ngula wati kutjupa puḻka mulapa pitjanyi nyuranya kuratjara wankaṟunkunytjikitja. Munu paluṟu palya mulapa nyinara Mama Godala anga-wangkaku nyanga alatji, 'Aṉangu tjuṯa pikangku maunankunytja wiyangku wantima, ka ngayulu tjanampa anga-iluku, kaya palulanguṟu nyuntumpa kalyparingkuku ngayulu milkaḻi tjutinyangka.'" Ka wati wangkatjara kutjungku Aitjayalu ngaṉmanytju kalkuṉu nyanga alatji, "Jesunya ngula ngura ini Bethlehemala iṯiringkuku." Ka ngula aṟa panya palunya panya Aitjayalu kalkuntjala Godalu kungkawaṟa ini Mary-nya nyangu munu pitjala watjaṉu, "Nyuntu katja ngayuku kanyilku, palu nguḻuringkuwiya panya ngayuku kurunnguṟu nyuntu iṯitjararingkuku, munun katja kanyiṟa inilku Jesunya, panya wankaṟunkupainya." Ka wati kutjupa ini Josephanya nyinangi Mary-ku ngaṉmanytju kalkuntja. Ka Godalu angelpa palulakutu iyaṉu, ka wirkaṟa watjaṉu, "Mary-nya kuwari iṯitjararinganyi munu ngula kanyilku Godaku katja. Palu tjitji nyangatja watingku utintja wiya, Godalanguṟu. Ka nyuntu nguḻu wiyangku aḻṯi Mary-nya kuriṟara nyinanytjikitjangku." Ka pula kulinu Godala munu pula tjunguringkula waḻi kutjungka nyinangi, palu pula kutju kutju ngaringi tjunguringkunytja wiya iṯiku paṯaṟa. Paluṟu pula ngura ini Nazarethala nyinangi munu iṯi panya nguwanpa wirkankunyangka paluṟu pula anu ngura kutjupakutu, Bethlehemalakutu, panya Israelku mayatjangku witunnyangka. Munu pula nyara palula wirkaṟa iṯi Jesunya kanyinu. Ka munga pala palula angelpa Godalanguṟu wirkanu wati maṉkurta tjiipi tjuṯa uṟilta kanyinnyangka. Kaya nyakula nguḻuringu, palu angeltu watjaṉu, "Nguḻuringkuwiyaya! Ngayulu kuwari nyurala tjukurpa wiṟu mulapa tjakultjunanyi. Munga nyanga kuwari iṯi nyiṯayira ngarinyi. Paluṟu aṉangu tjuṯa kuratjara wankaṟunkuku munu tjanampa mayatjariku. Ka nyura ankula nyawa kukaku tjuḻpintja ngarinyangka ngura Bethlehemala." Ka angeltu wangkara wiyaringkunyangka angelpa kutjupa tjuṯa ilkaṟingka mungilyiringu, munuya inkara Godanya waḻkuningi. Munuya inkara wiyaringkula maḻaku anu, kaya wati panya tjuṯa Bethlehemalakutu wirtjapakaṉu munuya nguriṟa nyangu Jesunya iṯi ngarinyangka kukaku tjuḻpintja. Munuya nyakula pukuḻarira maḻaku anu munuya Godanya waḻkuningi. Ka Jesunya tjitji nyinangi ngura panya Nazarethala, munu paluṟu kuḻi kutjupa kuḻi kutjupa ankupai mamangka ngunytjungka ngura puḻka Jerusalemalakutu inma puḻkaku. Munu ngula paluṟu tjitji puḻkaringkula tjirankarira piṟuku anu mamangka ngunytjungka inma panya puḻkakutu. Munu inma wiyaringkunyangka Jesunya timpulangka unngu tjarpara nyinangi wati nintilpai puḻka tjuṯangka, munu tjananya wangkara kuliningi. Kaya nintilpai tjuṯangku palunya kuliṟa urulyaraṉu, panya paluṟu tjitji tjukutjukungku tjukurpa puḻka wangkanyangka. Ka ngula puḻkaringkula paluṟu rapangku wangkarinangi Godaku tjukurpa ngura tjuṯangka. Kaya wati inma kanyilpai tjuṯangku tjukurtjara tjuṯangku kuḻu palunya kuliṟa mirpaṉaringu, panya paluṟu tjana kuliningi, "Nyaakunku nyangangku walytjangku mirawaṉinyi?" Palu tjana kulintja wiya, panya paluṟu Godaku katja. Palu kutjupa tjuṯangkuya kulinu Jesunya munuya palumpa mulamularingu. Ka tjiṉṯu kutju Jesunya maḻpa maṉkurtjara puḻi katu ngaṟangi. Ka Godalu tjananya wangkangu nyanga alatji, "Nyanga paluṟu ngayuku katja, kaṉa palumpa puḻkaṟa pukuḻarinyi, ka nyura palunya kulinma."